La humanidá destacó siempre pol progresu, dende'l monu que garró un palu y lu usó como ferramienta. El mono y la mona producen monitos hasta hoy. Que sí, guaje, que sí. Bono, dende esi hasta el que se-y ocurrió pone-y una mazanina a un ordenador, los inventos siempre fueren una forma de facer avanzar a la humanidá. Sicasí, podría dicise qu'hai dalgunos inventos que nun salieren como'l creador esperaba. Güei vamos a descubrir que los inventos qu'enseñaba Homer naquel capítulu onde se facía inventor nun son los peores que salieren d'una cabeza humana. La realidá supera a la ficción. ¡Entamemos! Número cinco. It works. It does? I'm off to the fair. Paragües pa zapatos. Home, tamos n'Asturies y yá tamos na seronda, asina que igual esti inventu sí que ye útil. ¿Imaxináis llevar estos paragüines pa los zapatos peles cais d'Uviéu, colo encharcaes que se ponen en cuantes caen cuatro gotuques? Could be worse. How? Could be raining. L'inventu, si lo pensamos, ye bien útil. O sedríalo, si nun fuera porque'l mayor problema pol que se mueyen los zapatos nun vien d'enriba, sinón d'embaxo. Bon intentu, pero non. If everything you're doing is bad, I want you to know this. Número cuatro. Slim Suit. Esti ye ún d'esos productos de teletienda que promete perder pesu demientres ves la tele, duermes o faes les tos xeres de la casa. It's not true. That's impossible. Y ye qu'esti milagrosu traxe fae que sudes más de lo normal y asina pierdas pesu. ¿Qué dicís? Non, home, non. ¿Cómo va a ser eso una bolsa de basura? ¿Cómo va a engañavos asina una teletienda, por favor? Lo gracioso ye que nel anunciu sal xente faciendo exerciciu col traxe, y llamáime llocu, pero pa min que lo que-yos fai perder pesu ye l'exerciciu, y non el traxe. You must be kidding, aren't you? Número tres. Watch what happens when Beaker adds one drop of Germ Enlarger. Notice how easy it is now for Beaker to study that germ. And vice versa. Cuyar selfie. Face-y una semeya a la comida pal Instagram ye una tradición que tien pelo menos tres, cuatro años. Eso n'años d'internet cuenta como sieglos. Pero ye un rollu nun poder salir nesa semeya y nun tener el to momentu de protagonismu n'Instagram. Menos mal que la xente piensa en todo y yá inventaren la selfie spoon, un palu que pue espurrise 76 centímetros y que tien un encontu pal to móvil nun estremu y una cuyar nel otru. Dios te bendiga, inventor del selfie spoon. Dios te bendiga. The use of words expressing something other than their literal intention. Now that is irony. Número dos. I'm gonna read your thoughts. Donations. You want me to make a donation to the Coast Guard Youth Auxiliary? Doc, I'm from the future. Do you know what this means? It means that this damn thing doesn't work at all. Almugada de viaxe con caperucha. Ensin duda, ún de los inventos más útiles d'esta llista. Porque cuando andes nel avión o nel autobús, que ye onde suelen usase estes almugaes, lo que más eches en falta ye una caperucha pa guardate de la lluvia. Oh, well, of course. En realidá, según Hoodie Pillow, la empresa tres esti inventu, describe'l productu asina: "Cola almugada de viaxe con caperucha, nun ye namás que puedas viaxar col pescuezu descansáu, sinón que tamién podemos aislanos del mundu colocándonos la caperucha y cubriéndonos los güeyos con ella". Mui útil, porque nun hai na inventao que sirva p'aislate de la lluz demientres duermes y que seya más barato que poner una caperucha a la almugada. Nada de nada. No one listens to me. Número ún. Maleta con bañu incluyíu. ¿Fae falta que diga algo? Esti inventu tien cada detallín. El papel hixénico, el periódicu pa demientres, el reposabrazos, la taza. What were they thinking? Esti ye de verdá l'inventu más raru que podéis atopar pela rede. Si ye verdá, dende llueu prestaríame saber cuál ye la forma de desfacese de les sobres qu'acaben nel maletu. That's disgusting. Dende llueu a la xente imaxinación nun-y falta, nin tiempu llibre. Cabeza sí, cabeza fálta-yos abondo. Hasta equí el nuesu Refritu en PlayPresta de güei. Como siempres, si eches en falta dalgún inventu absurdu, déxanoslu nos comentarios. Y comparti'l programa.